Mannslüüd. Egentlich warrt de nie richtig sülvstännig. Ah! Oh, verdammte Schiet! Oh, rutsch mi doch den Puckel runner! Oh. Wow. Ah, du ole Sack, den Tunnel in dree kriggst. Perverse Schietkerl. Keen kann denn ahnen, dat een as Hostess en Fallschirm mit sik trecken mutt. Mist! Se mööt entschülligen, aver ik heff nich wusst, dat Se al hier sünd. Woher ok? Ik bün al wedder weg. Ha, nich so gau, junge Fro. Dörv ik mi eerst mal vörstellen? Mien Naam is Higgins. Richard Higgins. Cool. Jüst as de Kerl ut My Fair Lady. Jüst so. Kaamt Se denn ok ut London? Nee. Schaad, dor wull ik jümmer eenmal hen. Egentlich wahn ik de mehrste Tiet in New York. Ja. Ach, denn is dat gor nich Ehr Wahnung hier? Doch. Wenn ik in Düütschland bün, denn wahn ik veel hier. De Trend geiht ja in Richtung Tweetwahnung. Dat kann een so nich seggen. Ik heff noch mehr Apartments. Ok een in London. Na, Se maakt mi Spaaß. Aver Se köönt mi nich glieks in de Mangel leggen. Hüüt heff ik keen Tiet mehr free. Maakt Se blots keen Theater, ik heff nix na. Ja, wat weer denn? Na, wi köönt doch glieks en Termin utmaken. En Termin? Ja, wat seggt Se to morgen Klock 8? Dor bün ik meist fein klaar. Ja, dat geiht de mehrsten Mannslüüd so. Is dat wohr? Aver Se nehmt keen Rücksicht op mi? Ik verstah nich. Na ja, wenn ik woll, maak ik slapp. Dat geiht ok de mehrsten Mannslüüd so. Aver eerst na 80 Kneebögen. Se gaht dorbi in de Knee? Nee, nich dorbi. Vörher. To'n Opwarmen, denn rönnt dat Bloot wedder. Sünd Se sik dor seker? Vun wokeen weet Se dat denn?